Namai kam mai, Jisu du heling ge giachai kai lu ze, saurei ze zing gai dibe mai. Heki ’nsamai rabe sambam zene, zing ze bam leu se du, Hera pe tâtew rabe tatkeu lamui lei kacheube lam ge, anui heki ’nsamai ra de lei. Matthew ’ngkai sena gu riakseruk kena gene riakseruk seruk ge, rawaibe sambam gene ngeu gai lu ze anui piwang ra de lei. Jisu pum aize, Sabbath mai wangchang di dege, herau ge ’nzei gai lu ze pei ’ntak kai di de lei. Aize Jisu kenieme dui changbe hingde luigum ze, Sabbath mai ’ntak mai ge penui ’ntak kam di de lei. Aine rangliabe zane Jenesis peruak kena gu bedum kena ge, ting kedei pelane ’ndam kam gai lube chang ge ’ndam maibe peu ’ntak kai de lei. Chipau gum ze namai Hera ne ’nripat kai rabe gu tâ dua pelane tew rabe tew kam gai lube chang ge pa sau ’ntak kai ramme gut ze pa herau ge sau ’ntak di de lei. Heling ge hereu ze, ’nran ze, pelai kai ze tew lube chang ge, Hera ne ringchu dai makbe suage sau ’ntak kai ra hangge pei gaibe, aize wangchang di de lei. Aize Isaiah peruak rengeu kechum gu pedum sekui gene rangbe luigum ze, pa ne mâ du tewmaibe ga, miramme du chuaibe du ga lei, kane gî ze chuabe kau du gum ze, pechu herau ge bai bei de lei. Chize kelak yibe peu gu herau ge bai lei, zeu ze Hera sam gene rangai dibe sam aize, namai kam mai ge, Jisu du herau ge, Joseph Arimathea ’mpeuki gu herau ge, teigut ze bai aibe luage, ’nzei ai dibe luage, Hera sam ne rangbe Isaiah rengeu kechum gu sekui ge rangbe ze tewphui wang ai di de lei. Zing ze mâ du tew ma gum, mâ du tew ta di gum ze, kenieme dui kang lei ze teguak kam, hing kam di ze bam la lei. Kane, Hera ne pe sam ge rangai dibe gu samria ze, tewphui ’ntui ’nruiwang ze, Hera ne, ta leine i ra, gei rabe hangge, pengêudibe hangge, pesin perin ze tewphui wang di de lei kacheube ze, namai kam mai, Jisu du herau ge ’nzei dibe ze, kemeume ne rangtuâ dibe tewphui gai ’nsang ai di de lei kacheube ze railangbe anui chi mi ai ke lei. Jisu du heling ge gia gai lube chang ge, chi tesi tatme dui zai mui tei teime tingkume ramme, penui ne Pontius Pilate dage wang dai lu ze, herau ze, pei ya miramme ne tew keleu ma ra, miramme ne, pa kenieme dui kang ne, peize pe pum hega tai dai lu ze ringchu dai de lei ze aseu ma ra hang ziegene, herau zu rei ra hangge nang lei, seubeibe luage, Pontius Pilate zene, nangnui ne ’ndaigumbe riâ ze secure tew ra, ’ndaigumbe riâ ze rei ’nggim lu bui mibe ze, nangnui gu tewbuibe riâ ga tew du lau, chipaîme du le ze ’ndaiki kanang mi ze lu lu ze tew du lau, seu ze, ’ntu ne kap na mai lu ze, kelat na mai lu ze, nang ne tew tew lu buibe riâ ze tew zu lau ze, Pontius Pilate ne tingku kechîngme ramme dage hatpat kai bei de lei. Dadege chipaîme ramme du penui lu lu ze, herau ze, sapkua ze, ’nchudibe ne kelat na mai lube rana mak ze, chipaî ramme kai lu ze, sapkua ze, tingmuî tingba kua ra hangge teleu chun gai di de lei. Aipau ka'nchibe tenit gu kam mai du ze, zingbe mai, makzai rei gai dibe mai. Aize heling ge kahereube tat le lube gu, nai ringchu daibe mai, pengêudibe gu kakge sau ’ntak kaibe hi seu ze du, chize bam lei. Jisu pum ze herau ge ’nzei lamui de lei. Pa kenieme dui penui lung mak ze, desui ze, penui teguak ze, kehing ze la de lei. Ziemmename keleulia bamme dui kang lei ze, giachat kai du lau, ’nripat kai lau ze keleulia bamme dui kang lei, rim tat ti de lei. Tinggîm changbe mâ du tew ta di ze, sau rei gai dibe gum ze, ziemmena dage ning pat ti de lei. Kane, ngau makbe ge, Hera ne, pe tâtew rabe deu ramme ze, tew la leu lei kacheube ze, anui chi lu de lei. Tingku kechîngme dui kang, Pharisime dui kang, penui ne, Jisu ne rang gai dibe samkie, langchumne ge I ringchu dai gu lei kacheube samkie ze penui ngai mak ze ning tau la leu lei. Kenieme dui kang penui lung kahereube ne ngai de lei. Pechai suime dui kang penui hingbe ne ngai de lei. Kane chige Pharisime nai tingku chingme dui kang ning tau ze la leu lei. Pe teureime pechu kanggime dui kang pa ne rang ai dibe sam ze ngai mak ze ning tau lu ze, penui hing ze, zai tinggeu ze, peiring chu dai mak ra hang ze penui ’nranchu di de lei. Kane heziemmena gu ranchi ne, heziemmena gu tewchibe ne kamnam chi lak di ze, pe gu samria luigum ze, kelatna mai dibe ’ntukâng lutua lu ze, zai kelatna mai dibe ’ntukâng lungki gene, ngau makbe ge Hera ne pe tâtew rabe tewphui ’nsang ze chipau mai ge tewwang di de lei. Chipau ’ntukâng ze kelatna mai de lei, Rom chipaîme ne sapgu lu la de lei. Mi ne du Jisu kechaipum ze hega tai dai chi lak ke lei. Gut lu ze lu dai chi lak te rabe riage penui kainam mai lu ze sapkua de lei. Aize, pi aibe luage, ’nta de lei. Lu du lupat dai lak ka, ring du ringchu dai lak ka, mâ du ga de lei kaseube hangge ziemmena lungsui ge, mizie ga ze merang ga keu de rabe ria ze pat tibe kau de lei. Kane, aize, Rom sipaîme teiwang ai bambe, ’ntukâng dibe ne kelatna mai lu ze bambe, ziemmena ram ne ning ai ze mâ du wangchang dai lak ke lei, lupat dai lak ke lei ze bam dibe, ai leine ze Hera ne pe gu saki kedibe, ringchu daibe gu saki kedibe tew ra hangge ’nrang ai bei ze wangchang ku kam la leu lei kaseube du anui chi lei. Chine namai kam mai ge anui hangge herui gu ka'nzeibe, ketei gaibe sam, aize ne de kau lu bei ze, silence does not mean absence. Zing bambe ze Hera anui dagene deutat te lei kaseube kau mak lei. Hera ne pe tâ rabe tew lamui lei, anui du ngua bam lamui lei, anui taige bam lamui lei. Tinggîm du ze kesiabe peu ne dui ’ndibe gu mak lei. Tingwang ’nripat kaibe gu rasam ze tap kai dibe mak lei, tatkeu lamui lei. Helei cheu anui ne ling ai bei ze, pe lungbe deikanglung ge bai ai lu ze ling ai bei zene, chi keringbe bang hangge puakpatbe gum ze, namai kam mai zing ai dibe ze, bai gai ze keringbe bang puakpat ra hangge kakedabe chang la leu lei. Pe gu process tatkeube chang la leu lei. Chidaze, a kame nung gau, I ne keting gai neibe sam zene, zingbe gu ting nang ringting ge hedau gu lei. Nang kelum bam lu ze du kelumbe kuâ kakai ta dibe gum hedau gu lei. Nang dage pelak wanglak, nang kaheguibe tew ra kaningbe ze keli pat dai ta de ra gum ze du hedau gu lei. Hera nang dagene deu lau di gum ze nang kuâ kang mak leu sui gumbe du nang hedau bam lau wi lei. Kane namai kam mai gum ze zing bam dau wi lei kane, ’nchu ne kelat nam mai dibe, anai ne ngau makme, Hera ne pe tâtew, tew ze lamui lei. Chi tew bambe ze pa ni hi sang zene nai dage wangchang gu lei kaseube du ning tau ai ke lei. Ketuabe leu hedai seruk gu pedum kereu ge rangbe gum ze, Be still and know that I am God. I Hera lei kaseube ze nang kuâ neu ’ngkie mak ze, chî lu ze ’nnum bam lau, cheu ze anai zu rang ai lei. Anai dage zing ze mâ du progress pat ta di ze bambe gumbe ringting hedaube ze, ngau makbe ge anai chî makbe ge Hera ne anai ringting hangge mâ tâ kedibe ’nrang ze tatkeu bam de lei kaseube ze anai ’nnum ai chi ze anai chî ai mi ke lei. Mâ kaningbe, kaheguibe, pat ma, wangchang ma, ze peting lu, ze peting tei bambeibe ziegene, ai ne wangchang ta ra kau de lei, pat mak ku de lei, wangchang lak ku de lei kaseube anai ning mau ai su ke lei. Jisu kenieme dui kang ne, luai de lei, ne kane ga de lei, aseu ze ning lei. Heka tewme heka tew tat da ra, mâ tew ra ga da, chi tew dai u de lei ze, gu dai u de lei ze du bam ta lak lei. Kane ’ntak mai wang dega, ringchu daibe mai wangchang dega, chamcheibe, Hera ne chat kai dibe gu pa ni hi, ’ngkim dai lak tibe, ziemmena ne ’nrei dai lak tibe ze wangchang de lei. Chigum ze, Hera ne nang chu kanggime, zai nang chu ngau ai lakme, nang chu kahemiame ramme du lei ze, nang gu saki kedibe, Hera hangge saki kedibe hangge teilung gaibe ’nchui dau gu lei. Herau ze ’ntukang ne ’ngkatna mai da, chipaîme ne sapgua lu ze kuâ lamui da, chi ’ngkat kaibe sapkuame dui kang ze, ringchu daibe gu, tâ ning dau lakbe tew aibe gu saki, evidence penui dagene chang di de lei. Chigum ze, ziemmena ne nang chu ’nggi bambe leine ze, chipau leine ze, nang ringting ge tat kawang rabe, ka'nggibe, tewpang rabe, kareziebe, saki kedibe nang hangge chang lu dui lei. Chibe ziegene Hera ne samria gai dibe ze, teintip ze, ’ngguimi lu ze, ’nnummi ze bam ke lei, seube du i kechung gai lei. Jisu ne anui hangge pe mî pei lui kam mai de lei. Zai Jisu ne rangtuâ ni kau de lei, pa ringchu dai gu lei kaseube ze. Chi rang gai dibe luigum ze, anai lei ze ’nnummi bam ke lei. Pelama pa rang gai dibe luigum ze pa ringchu di daseu. Pe sam ge ’ngguimi lu ze, pe gu samria ge anui sap ze bam ke lei. Kam mai aize, mâ kakam tuâ kam ze mâ du gai dibe kau mak lei. Nang ringting ge, mâ du tewdai dau lak tibe, kelei ngai da lak tibe, ’nchu dibe gum ze nang chu nam mai lu ze, nang chui lu pat lak ze, ningchi tâ di ze du bam dau wi lei. Nang gu tâtew hungbe ze, tewdai suara ga dibe gu condition ge du bam dau wi lei. Kane, Hera ne, chize nang chu teichu ra hangge, keda lamui lei kaseube ze du, ’nnummi ai ke lei. Nang dage zing ze rei ne bam dibe ramme ze, ’nchu mai, teichu gai ze, tei ’nrakchu gai ze, yau ze pat ra hang du, chang lu dui lei. Pelama, chi tew lu dui lei kaseube ze, Jisu pa chu herau ge kai lu ze, pa ringchu daibe gene, anui hangge pa ’nda ibe liai dibe gum ze. Kechaibe, mi du chai lu ringchu dai makbe. Kane anui Rapeu Jisu Khrista ne, pa kechaibe du dui lu ze. Mi kaheguibe gakam ze, mi lung muitui bambe ge. Ringchu dai de lei ze, pa kechaibe du dui lu ringchu dai. Rabe samria tewbe luigum ze, pa ringchu dai dibe peu lei. Pa gu samria ze, mâdau du mau zat mak lei. Rang gai lube mâdau du tew ’nsang mak tibe ga lei. Kedeiperei ziemmename ne rang gai lube, tew lei ze ria lube, samria lube, pang dibe, sia dibe ’mpia lei kane, Jisu Khrista pa ne rang gai lube, tew pang zat mak lei. Pa ne rang gai dibe wangchang mak zat mak lei. Chigum ze namai anai ringting ge du. Pa ne, tew gai gu lei ze anai hangge pa ’nda liai dibe gum ze, anai ’nnummi bam ke lei, zai anai ringting ge, mâ kibe, Hera ne tew ra, pengeu dibe hangge, tewphui gu lei kaseube, ’nnummi ze, anui keneibe pikim lu bam ke lei, seube rang gai lei. Seube lume, ’nteumena reige peize Hera ne hingnam gai, zai tew'ntip kaibe peichang di lau. ’Nchu nai dezaine, ringchu dai dibe gu kareziebe kaseube lam ge, anui heki ’mpau sam dai ra de lei.